अज्ज मैं तुंʼदे ने गल्ल करगी शैतान दे कम्मां दी। आमीन। अस सारे उसदे लेई उत्सुक आं। खैर, तुस जानदे ही ओ, शैतान कच्छ तुंʼदे जीवन दे लेई इक योजना ऐ। यूहन्ना 10:10 दे बाइबल गलांदी ऐ, "चोर आंदा ऐ खाली मारने, चोरी करने ते नाश करने।" ते ओह्दा कम्म ऐ मारना, चोरी करना ते नाश करना। तुंʼदे की शरीरिक तौर उप्पर मारने, हर उस चीज गी मारने गी जेह्ड़ी तुंʼदे जीवन च चंगी ऐ, तुंʼदा आनंद मारने आस्तै, तुंʼदी शक्ति, तुंʼदी शांति चोरी करने। पर यीशु गलांदे हन, "मैं आया हां ताकि तुस अपने जीवन दा नंद चुक्की सको।" मेरे ख्याल कन्नै अपने जीवन दे हर पल दा नंद चुक्कना सिक्खना दुनिया च सब तों बड़ा जरिया ऐ शैतान गी नसाने दा, जिसने तुंʼदे कन्नै घृणित चीजां कीतियां हन। मैं जीवन दा मता नंद निं चुक्केआ। मैं एहो जेह् घरै च पैदा होई ते मिगी याद ऐ कि हस्सने कन्नै ही मैं मुसीबत च पेई गेई ही। मेरे पिता बड़े खिन्न, जालिम, सख्त इंसान हे ते घरै च नां लेई बी नंद निं हा। मैं शायद 40वें साल च ही जिल्लै एहसास होआ कि मेरे जीवन दा मता हिस्सा गायब हा ते ईश्वर निं चांह्दे हे कि अस जीवन इʼयां ही बिताई देइये, बल्कि चांह्दे हन कि जित्थै अस हां, जित्थै जावा दे हन, अस अपने जीवन दे हर पल दा नंद लेइये। ते यीशु दा नंद असां दे नंद दी शक्ति ऐ। शैतान असां दा नंद इस करियै चांह्दा ऐ कि उसी असां दा नंद लब्भी सके, ते जे उसी असां दी शक्ति मिली सके, ते उस लेई असां गी धोखा देना सौखा होई जाना ऐ। इस करियै शैतान दी तुंʼदे जीवन दे लेई इक योजना ऐ। हुन याकूब 4:7 दे मताबक, इस करियै ईश्वर दे अधीन होई जाओ ते ईश्वर दा सामना करो, ओह् तुंʼदे कोलों नट्ठी जांग। दिक्खेआ तुसें किन्ना आसान ऐ, किन्ना सौखा ऐ, ओही करो जेह्ड़ा ईश्वर कहन, तां शैतान दा तुंʼदे जीवन उप्पर कोई हक नेईं रेही जांग। करना ओही ऐ जेह्ड़ा अस चांह्दे आं, जेह्ड़ा अस सोचदे आं, महसूस करदे आं। ईश्वर असां गी सिक्ख देन ताकि सारी जिंदगी अस पछतावे च ना बिताइये। शैतान उप्पर गुस्सा इस करी के जीवन च किश बी चंगा निं होआ दा हा। ईश्वर दे अधीन होई जाओ। असां चों कुसै दे लेई बी एह् स्हेई नेईं होंग कि अस शैतानै दा सामना करन दी कोशिश करिये जे असां अपने गी ईश्वर दे अधीन नेईं करी दित्ता ऐ। सामना करने दी शक्ति अधीन होने च ऐ। ते तुस सारेआं सुनेआ ऐ, निरर्थक होंग शैतान दा सामना करना जे तुसां गी अपने जीवन च अवज्ञा दे उन्हां क्षेत्रां दी जानकारी नेईं जिंʼदे लेई तुस ब्हान्ने बनांदे ओ। हुन मैं शायद उन्हां क्षेत्रां दे बारे च दस्सी सकां जेह्ड़े ईश्वर गी पसंद नेईं, पर ईश्वर ने मिगी ओह्दी जानकारी निं दित्ती। असां सारेआं दे जीवन च एहो जेह् क्षेत्र हन। मैं खुश आं कि ईश्वर असां कन्नै होए दी हर गल्ल, हर चीज दा एहसास असां गी इकदम निं करांदे। है ना एहो जेहा? ओह् जानदे हन अस किन्ना हासल करी सकदे आं ते असां कन्नै मिली के कुसै चीज उप्पर कम्म करदे हन, कन्नै करदे रैंह्ग। चलो, थोह्ड़ी देर दे लेई विश्राम करिए, ते मैं इसी डींग मारने दे सबब कन्नै नेईं गलाया करदी, पर मैं बड़ी ईमानदारी कन्नै गलाया करदी आं कि मैं अपने जीवन च ज्ञात अवज्ञा दी कोई जानकारी मिगी निं ही, ते ना ही मेरे अंतःकरण की। ते जेह्ड़ा किश ईश्वर दसदे हन, उसी करन च मैं जी जानी कन्नै लग्गी जंदी आं, उसदा पालन करदी आं। एहो जेही सिक्खेआ ऐ। ते एह् इक लंबी यात्रा ही, औखी यात्रा ही। मैं इसी गल्ल करी के कन्नै कीता हा। मैं उन्हां सब चीजां तों गुजरी जिंʼदा मैं जिक्र करा दी आं। मेरी इच्छा, जेह्ड़ी मैं सोचेआ हा, जेह्ड़ा मैं चाहेआ, मेरियां भावनावां, मेरे जज्बात, मेरे कम्म, मेरियां इच्छावां, शैतान गी हर बेल्लै नठाना, हताश, किʼयां कि मिगी महसूस होंदा ऐ कि शैतान, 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 शैतान। मैं नियमित रूप कन्नै याकूब 4 आयत 7 दे पैह्ले हिस्से दा हवाला दिंदी ही। मैं लोकां गी एहो जेहा करदे दिक्खेआ ऐ, बशर्ते ओह् मेरे आंगर ईसाई होन। लोकां दी प्रकृति याकूब 4 आयत 7 दे दूए हिस्से दा हवाला देने दी होंदी ऐ। शैतान दा सामना करो, ओह् तुंʼदे सामने तों नट्ठी जांग। पर ओह् एह् निं गलांदा, ओह् गलांदा ऐ, "ईश्वर अधीन होई जाओ ते शैतान दा सामना करो, ओह् तुंʼदे कोलों नट्ठी जांग।" मैं चांह्दी आं तुंʼदी तत्काल, उग्र ते बेहतर आज्ञाकारी मनोवृत्ति जेह्ड़ी तुंʼदे अंदर ऐ, होर गैहराई तक लेई जाए। ईश्वर दे प्रति अपनी ग्रोसरी कार्ट गी दूर करने दी चर्चा मैं कीती, ते तुसां ओह् सुनियां तथाकथित कहानियां जेह्ड़ियां ईश्वर ने मिगी सखाइयां न। मैं तां इस गल्ल दी नेईं कि तुस चंगे इंसान ओ ते दुएआं दे लेई बखेड़ा निं छड़दे। खैर, एह् गल्ल ऐ 1970 दी, जिल्लै ईश्वर ने मिगी सखाना शुरू कीता कि किस तरह उस तुच्छ निक्की जी ग्रोसरी कार्ट गी उस जगह पार्क करना चाहिदा ऐ जेह्ड़ी ग्रोसरी कार्ट आस्तै तय कीती ऐ। कन्नै एह्दे च 2 साल लग्गे, इस करियै मैं चाह्न्नी आं कि तुस समझो कि किʼयां मेरे मुताबिक निं होए करदियां चीजां। मैं बहुता वक्त शैतान उप्पर करलाने च लाई दित्ता ऐ। हैरानी होंदी ऐ कि मेरे मुताबिक चीजां कैं निं होए करदियां, कैं वृद्धि निं होया करदी मेरी मिनिस्ट्री दी। हर बेल्लै शैतानै गी फटकारदी रैंह्दी। कन्नै आखिर च मिगी पता चलेआ कि ओही करो जेह्ड़ा ईश्वर करने गी गलांदे हन। एह् इन्ना बी औखा निं ऐ। जिल्लै मैं गलाया हा कि शैतान गी किस तरह नठाना ऐ पर चर्चा करने जावा दे हे आं, पिछली राती ते अज्ज सवेरे दे हर इक ने तालियां बजाई के हर्षोल्लास जाहिर कीता हा। जिʼयां मैं दस्सेआ कि शैतान गी किस तरह नठाना ऐ, तालियां बंद होई गेइयां। इत्थै उप्पर लोकां गी दिक्खना सच्ची मुच्ची रुचिकारी ऐ कि कदूं ओह् चीजां गी लेई के उत्तेजित हुंदे हन ते कदें ओह्, अस हमेशा किज सौखा चांह्दे हन। कोई नोआं जादुई तरीका, पर बाइबल ज्यों दी त्यों रेही ऐ जदों तों ओह् लिखी गेई ऐ। ईश्वर जेह्ड़ा गलांदे हन, ओह् करो, उस्सै च असीस ऐ। ओही करो जेह्ड़ा तुस चांह्दे ओ, तुंʼदी जिंदगी च बखेड़ा होआ दा ऐ। इस हफ्ते दे आखिर च अस गल्ल करगे अनुशासन ते आत्म संयम दी। जे तुस तिन्न सनेहे चुक्की गे, तां बहुत कुछ चुक्की गे। उसी सीडी उप्पर पाई सकदे ओ जां टीवी उप्पर दिक्खी सकदे ओ। अनुशासन ते आत्म संयम बहुता जरूरी ऐ आज्ञाकारी जीवन बताने आस्तै। किʼयां कि आज्ञाकारी होई के तुस ओह् नेईं करी सकदे जेह्ड़ा तुस हर बेल्लै करना चांह्दे ओ। जीवन दे हर दिन मिगी अपने गी अनुशासित करना ऐ, मिगी अपने गी अनुशासित करना ऐ। जिल्लै बी में खाने बैठां, मिगी अपने गी अनुशासित करना ऐ। जिल्लै बी कोई बिगाड़ना चाहे, मिगी अपने विचारां ते वचनां गी अनुशासित करना ऐ। में उस बिंदु पर नेईं जित्थै में बहुती मृदु आं, ते ना ही तुस। जानदे ओ कि किʼयां? पाप मरदा नेईं ऐ। रोमियो 6 फिरी गलांदा ऐ, अस पाप दे लेई मरी गे। इसदा मतलब ऐ, नमें ते मुड़ी के जी उठने दी समानता दे असां दे हिस्से तो उस च पैदा पुनर्जीवित आत्मा दा पाप तो किश लेना देना नेईं ऐ। असां दा ओह् हिस्सा पाप दे लेई मरी गेआ ऐ, पर असां दे अंदर दी लालसा अपना कम्म करदी रौंह्दी ऐ। हुन में फटाफट हां आखी सकनी आं। में आशा ते प्रार्थना करदी आं कि में अगले 2 सालां तक ईश्वर कन्नै नेईं उलझगी ग्रोसरी कार्ट गी उसदी जगह मुड़ी के पार्क करने कन्नै तुच्छ दे कम्में दे लेई। मेरे विचार कन्नै तुंʼदे गी इस बिंदु तक आना ही पौंदा ऐ जित्थै तुंʼदे गी में जो किश गलाए करे दी आं, उसकी उपयोगिता तुस दिक्खी सकदे ओ ते तुस मसूस करगे कि जे तुस ईश्वर दे प्रति आज्ञाकारी नेईं ते उसदा प्रभाव होंग, ते कैंह् कि हुन असें गी अनुग्रह उपलब्ध ऐ। इसदा बी पता तुंʼदे गी लगी जांग कि आज्ञाकारिता यीशु कन्नै अस किन्ना प्रेम करदे हन, कन्नै ओह् कन्नै जुड़ी दी ऐ। में निं चांह्दी कि तुस ईश्वर दा कैह्ना इस करी के मन्नो कि तुसां कोल पैसा ऐ मता, मती समृद्धि, मती तरफदारी, बड़ा जेहा घर होए। तुस ईश्वर दा कैह्ना इस करी के मन्नो, किʼयां कि तुस ईश्वर कन्नै प्रेम करदे ओ, किʼयां कि तुस पवित्र आत्मा गी दुखी निं करना चांह्दे, किʼयां कि तुंʼदे जीवन दी इक ही अभिलाषा ऐ कि तुस ईश्वर दे आज्ञाकारी बनना चांह्दे ओ। में तुंʼदे बारे च नेईं जानदी, पर में जानदी आं कि एह् बेतुका लग्गा। मिगी ईश्वर दे लेई अफसोस ऐ। जानदी आं उन्ना गी मेरी दया निं चाहिदी ऐ। में हर बारी एही गलान्नी आं, "में ईश्वर माफी चांह्दी आं। मिगी लोकां दे व्यवहार उप्पर बड़ा अफसोस ऐ कि इस दुनिया दे बहुते सारे लोकी तुसां कन्नै संबंधित कोई वस्तु निं चांह्दे ते ओह् तुंʼदा नांऽ शापित ते भयानक शब्दां कन्नै जोड़ी दिंदे हन। ईश्वर माफ करन, सारियां हत्यावां, अपराधां कन्नै भयानक चीजां दे लेई।" लड़ाइयां चलदियां रौंह्दियां हन, पर बाइबल गलांदी ऐ, असांगी रोशनी बनी के उजाला फैलाना ऐ, न्हेरी, न्हेरी, न्हेरी जगह उप्पर। तू एहो जेहा बनना ऐ जिस उप्पर ईश्वर नाज करी सकन। कि तुस ओह् बनना चांह्दे ओ कि नेईं? जां फिर चला दियां सारियां गड़बड़ियां आह्ले पासे ना दिक्खिए, तुंʼदे पासे दिक्खे? खैर, शुरू च ही साफ करी देवां, जे तुस आज्ञाकारी बनना चांह्दे ओ, तां उसदी कीमत देनी पौंग। जे मिगी आज्ञाकारी बनना ऐ, तां उसदी कीमत देनी पौंग, ते लगातार देनी पौंग। तुस पुच्छी सकदे ओ, "किन्नी देनी होंग?" हर वेले तुंʼदी मनमानी निं चलगी। हर चीज चंगी निं होंदी ऐ, हर चीज आरामदायक निं होंदी ऐ, हर चीज तुंʼदे गी हसांदी निं ऐ। कन्नै आखिर च एह् करगी। अस सारे चांह्दे आं कि असां की राह् मिले। एह् जेहा कोई नेईं जेह्ड़ा ना चांह्दा होए। मिगी अपनी राह् चाहिदी ऐ, पर मिगी पता होना चाहिदा ऐ कि ओह् वास्तविकता नेईं ऐ। ते असांगी विश्वास करना पौंग। एहो जेहा अपनी इक बैठक च गलाया हा में, कन्नै जानदी ही, कोई नमें चेहरे अज्ज बी इत्थै हन। असांगी विश्वास होना चाहिदा ऐ कि ईश्वर अज्ज इत्थै हन। असांगी विश्वास होना चाहिदा ऐ कि ईश्वर जो करने या ना करने की गलांदे हन, ओह् असां दे फायदे आस्तै गलांदे हन। जे इस उप्पर विश्वास करी सकां कि कुसै बी हालत जेह्ड़ी तुस चांह्दे ओ, मन्नी लो कि तुस इक सिंपल वुमन ओ, कन्नै काफी समें तो सिंगल ओ, ते इक खूबसूरत दिक्खने आह्ला बंदा तुंʼदे कोल औंदा ऐ ते तुंʼदे च रुचि दसदा ऐ, ते ओह् विश्वासी नेईं ऐ, किश होर निक्के छोटे दे नुक्स बी ओह्दे च हन, उसी पाने च तुसां च इन्नी शिद्दत ऐ कि तुस सोचने लगदे ओ कि ओह्, "केह् में इसी बदली सकदी आं?" ईश्वर तुंʼदे गी गलांदे हन, "इसी मत करो, ना करो, ना करो इसी।" "पर ईश्वर, में एकाकी आं ते एकाकी निं रैह्ना चांह्दी। हुन में होर कल्ली निं रैह्ना चांह्दी, प्रभु।" "इसी ना करो, ना करो, ना करो।" ईश्वर इस करी के तुंʼदे गी नेईं गला रहे कि तुंʼदे गी कुसै दा साथ ना लब्भे, ते ना ही ओह् इस करी के गलांदे हन कि उन्ना की तुंʼदे गी दिक्खी के खुशी हुंदी ऐ, जां राती एह् कल्ले सौंदी ऐ, बगैरा बगैरा। ओह् इस करी के तुंʼदे गी एह् गलांदे हन कि ओह् तुंʼदे जीवन भर दे संघर्ष, दुख ते पीड़ा कोलों तुंʼदे गी बचाना चांह्दे हन। जे तुस ईश्वर दी प्रतीक्षा करदे ओ, जे ईश्वर दी प्रतीक्षा करदे ओ, ओह् तुंʼदे लेई स्हेई वक्त उप्पर स्हेई इंसान आह्नगा, जेह्ड़ा तुंʼदे जीवन गी आनंद कन्नै भरी देंग, कन्नै तुंʼदे गी खुशियां देंग। तां इसी तुस अजमाई सकदे ओ हजारां, हजारां बक्खरे-बक्खरे तरीकेआं कन्नै। हुन में तुसें गी अनुशासन दे बारे च किश औखे सवाल पुछदी आं। अज्ज अस नजर पांगे बक्खरी जगहां उप्पर, इत्थै सवेरे। दिक्खिए केह् होंदा ऐ। अपने मुंहै पर तुस किन्ने अनुशासित ओ? कि बहुता ज्यादा बोलदे ओ जां नापा-तुला बोलदे ओ? होई सकदा ऐ तुस बातचीत च माहिर न हो। इस सवेरे अस अपने निक्के जे इंतजार कक्ष च बैठक शुरू होने दी प्रतीक्षा करे करदे हे ते में कोशिश करा दी ही माइक्रोफोन गी ओन करने दी। डेव हमेशा मेरी मदद करदा ऐ, किʼयां कि डोरी दी मदद कन्नै उसी पिच्छे कपड़े च छिपना पौंदा ऐ। मिगी ओह्दी मदद चाहिदी। खैर, ओह् मिगी निं मिलेआ, ओह् उत्थै निं हा। उʼन्नै नेईं दस्सेआ कि ओह् कुद्धर गेआ ऐ। डेव गायब होने च बड़ा माहिर ऐ, यूं ही गायब होंदा ऐ। में इक कम्युनिकेटर हां, पर नेईं करी पांगी, में दस्सी गै जान्नी आं में कुद्धरै जा दी आं। पर ओह् इसदे बारे च निं सोचदा, जित्थै चाहे दस्से बगैर चली जंदा हा। ओह्दे बाद मिगी काफी वक्त गवाना पौंदा ऐ एह् पता लगान च कि ओह् कुत्थै ऐ। मिगी कुसै होर गी लोड़ना पौंदा ऐ अपनी मदद आस्तै, इस करी कि में मतियां गल्लां करदी आं ते ओह् बड़ियां नपियां तुली। ते दोआं चों कोई बी मुद्दा बनी सकदा ऐ। जे तुस चंगे कम्युनिकेटर निं ओ, तां तुंʼदे गी अभ्यास दी लोड़ ऐ, बेहतर ढंग कन्नै गल्ल करने आस्तै। में इʼयां चढ़ाए करदी ही, डेव उत्कृष्ट हन, पर मिगी निं दसदा कि अज्ज सवेरे कुद्धरै जा दा हा। जिसलै अस शॉपिंग दे लेई जंदे आं, बेतुका लगदा ऐ। मेरा सारा वक्त उसी तोपने च ही निकली जंदा ऐ। तुस उसी नकारी निं सकदे। तुस जानदे ओ कि सच केह् ऐ? इस स्टोर च अचानक में पिच्छे घुम्मी होए, ओह् गायब हा। किज पता ही निं हा कि ओह् कुत्थै ऐ। तां में उसी कॉल कीती, पर ओह्दा जवाब निं आया। उसने फोन गी साइलेंट मोड उप्पर रक्खेआ हा। ते डेव कमाल दा ऐ ना, जेह्ड़ा अपने पिच्छे पौने दिंदा ऐ। तुसां चों किन्ने लोकां ने पिछला प्रोग्राम दिक्खेआ, जिसलै असां कोल सेफ्टी डिपॉजिट की ही? जे तुसां चों नेईं दिक्खेआ, ते तुस कदें होर दिक्खनी होंग। ते में ठीक पेश आवां जां उसी आना होंग मिगी ठीक करने आस्तै। तुस केहो जी स्वर शैली दा प्रयोग करदे ओ? जानदे ओ, मेरी हमेशा तो इक आदत ही, कटु दे प्रति उदारता में सिक्खी ही। इसी तरीके कन्नै में बड्डी होई। मेरे बड़े होने च इक तरह। ओह् अहम निं जो तुस गलांदे ओ, अहम है गलान दा तरीका। दिक्खो, यशायाह 58 आयत 9 गलांदी ऐ, "तदों तू पुकारगा जे ईश्वर उत्तर दिंगा। तू दुहाई दिंगा ते ओह् गलांगा, में इत्थै हां। जे तू नेर करगा ते उंगली चुकना ते दुष्ट गल्लां छड़ी दे।" ते एह् असांगी दस्से करदी ऐ कि जे में अपनी प्रार्थनावां दा उत्तर जल्दी चांह्दी आं ते अपने मूंह दा किज करना पौंग। में प्रार्थना च उचित चीजां नेईं करी सकदी, अपने जीवन च सम्मिश्रण नेईं चाही सकदी, अपने आध्यात्मिक मित्तरां गी अध्यात्म सुनाई देआं ते घरै गी चली जावां। में अपनेआं गी छड़ी दुएआं गी लेई इक डरावने सुपने आंगर आं। चलो, वास्तविकता उप्पर आई जन्ने आं। में गलाया करदी ही कि सारेआं कन्नै रेही सकदी आं, जिल्ले तक कोई घर निं आया हा। खैर, इसदे लेई चाहिदा ऐ अनुशासन ते मूंह बिलाशक बेहद मुश्किल क्षेत्र, सारेआं क्षेत्रां तो सब तो मुश्किल काबू करना। ते बाइबल वास्तव च असांगी दसदी ऐ कि जीभ उप्पर काबू नेईं पाया जाई सकदा। इस करियै हर सेशन च में गलाने दा प्रयास करदी ही कि में तुंʼदे कन्नै अनुशासन ते आत्म संयम दी गल्ल करनी आं। एह् ओकड़ी चीज नेईं ऐ जित्थै में चाह्वां कि तुस हुने दे हुने घरै जाओ ते अपनी इच्छा शक्ति च बेहतर इंसान बनो। चांह्गी तुस घरै गी जाओ, खास वक्त ईश्वर कन्नै बिताओ ते गलाओ, "ईश्वर, में ओह् हर चीज करगी जेह्ड़ी तुस कहो, पर ओह् नेईं करी सकदा जेह्ड़े मेरे जरिए नेईं हो, उसी तुसांगी मेरे जरिए करना पौंग।" तुस कोशिश करने च घट्ट वक्त लाई सकदे ओ ते ईश्वर मता वक्त लाई सकदे ओ, बेहतर फायदा चुक्की सकदे ओ। सुनेआ केह् में गलाया ऐ? "ए ईश्वर, में कोशिश करे करदी आं, में कोशिश करे करदी आं।" पर केह् तुस हर रोज ईश्वर दे कन्नै वक्त बितांदे ओ? बाहर जान तो, किज करने तो पैह्लां ओह् तुस ओह् जानदे ओ? में वक्त दे बारे च की ज्यादा नेईं जानदी। हर कोई सोचदा ऐ कि उस कोल वक्त नेईं ऐ। खैर, ईश्वर तुंʼदी हालत समझदे हन ते तुस इक जवान मां ओ ते तुंʼदे पंज निक्के बच्चे हन ते तुस उʼनें गी बाहर ले जान दी कोशिश करदे ओ। कन्नै तुस गलांदे ओ, "प्रभु, में करे दी आं, कोशिश करे करदी आं, कोशिश करे करदी आं।" तां तुस कुसै होर आंगर रोजाना 2 घंटे ईश्वर दे लेई नेईं कड्ढी सकदे, पर 1 मिंट कड्ढी सकदे ओ। मेरा मतलब, तुस अपने गुसलखाने च बंद होई गे 1 मिंट कड्ढी सकदे ओ, 5 मिंट बी कड्ढी सकदे ओ। तुस जो करी सकदे ओ, करो। जेह्ड़ा नेईं करी सकदे, उसदी शिकायत ना करो, बल्कि जो तुस करदे ओ, ओह्दे विच खुश रहो, उसी करदे रहो। मेरे ख्याल कन्नै, जे तुस हुने तो ईश्वर दे कन्नै वक्त बिताना तय करदे ओ, तां ओह् बधदा ही जांग, बधदा ही जांग। तां एह् तुंʼदे लेई बड़ा कम्म निं होंग। में तदों तक गलांदी रैंह्ग, जदों तक में तुंʼदे गी सखावा दी आं। जित्तने दी उम्मीद तदों तक ना रक्खो, जिल्ले तक तुस निजी गुणवत्ता वाला वक्त ईश्वर दी मौजूदगी च निं बितांदे। खाली पढ़न लेई ना ही हर चीज दी ओह् सूची ईश्वर गी दस्सो कि तुसां किन्ना बचाया ऐ, बल्कि एह् कैंह्दी ऐ, "ईश्वर, में तुंʼदे बगैर किज नेईं आं, किज नेईं करी सकदा तुंʼदे बगैर।" में ईश्वर गी रोजाना गलांदी आं, "ईश्वर, जे तुस मेरे मुंहै गी बंद करने च मेरी मदद नेईं करदे, अज्ज ही में मुसीबत पेई जंगी, कन्नै फिरी ते मिगी जीरो तो शुरू करना पौंग।" मेरा मतलब ऐ कि तुस स्वीकार करो कि में बड़े मुंहै आह्ली आं। उस्सै च लग्गेआ रौंह्दा ऐ, पर तुस जानदे ओ कि मिसाल दे लेई मिगी सिक्खना हा कि ईश्वर ने मिगी टीचर बनाई दित्ता, पर में अपने पति दी टीचर निं आं। ते में जानदी हां कि उसी किस तरह बुझाना ऐ, तां किस तरह जलाना ऐ। में बेहतर आं, पर हल्ले पूरी तरह नेईं। शुक्रिया। में सोचदी आं, "हाय बो मेरी जानी, मिगी किन्ने साल लग्गी गे।" पर में हाल्ली बी उत्थै निं ऐ, अपने मुंहै पर काबू निं रक्खी सकां। जिसलै ओह् मिगी कुसै चीज दे लेई सुधारना चांह्दा ऐ, तां में गलां, "खैर, आहो, तुसें गी बी किश परेशानियां हैन, बंधु।" चलो, कोई गल्ल गलांगा, में साक्षी आं। बाइबल गलांदी ऐ, "खाली मूर्ख ही सुधार कन्नै घृणा करदा ऐ।" इस करी के अनुशासन दे लेई किश करना जरूरी ऐ। तुंʼदे मुंहै दे बचन केह् शिकायत करदे हन? तुस नेईं जानदे, तैं नेईं करी सकदे। केह्? में तुंʼदे गी किश दस्सनी आं। शतान तुंʼदे हालात कन्नै खिलवाड़ करगा, कन्नै भरसक कोशिश करगा उन्ना चीजां गी जानने दी, जिन्ना चो तुंʼदे गी खुंदक आए, ताकि तुंʼदा ध्यान भटके, जिस कन्नै तुस किश एहो जेहा लब्भन लगो, जिसदे प्रति शिकायत होए। हुन, मेरे ख्याल कन्नै असां गी शिकायत गी जाहिर करना पौंग ते समझना होंग कि शिकायत करी के अस शतान दे लेई दरवाजे खोली दिंदे हन। ते एह् नेईं कि जिसलै अस अपने हालातां दे बारे च शिकायत करदे आं ते उन्ना च ही रौंह्दे आं। शिकायत मतलब में रैंह्गा, बड़ाई मतलब में बदलगा। इस करी के शिकायत कन्नै बने रʼयो या बड़ाई करी के बधदे रʼयो। जेह्ड़ा बी अस करना चाहिए, में चाह्‌गी कि इक नजर कुरिन्थियों 10 आयत 8 उप्पर पाइए। अस शतान दे कम्में च बाधा पाने दी गल्ल करे दे हे। तुस शिकायत करनी बंद करी देओ, शतान तुंʼदी पिट्ठ उप्परों उतरी जांग। वचन 8, ते ना अस व्यभिचार करने, जिʼयां उन्हां चों किन्नेयां ने कित्ता, ते इक दिन 23,000 मरी गे। इत्थै मिगी गलाना ऐ कि प्रभाव केई तरह दा हुंदा ऐ अवज्ञा दा। में निं गलाया करदी कि तुस सड़कै उप्पर ढेई के मरी जांग जे प्रभु दी आज्ञा दा पालन निं करगे, हालांकि अनायस ते सफायर ने इʼयां ही कीता हा। मिगी खुशी ऐ कि असेंगी थोड़ी होर दया लभदी ऐ। पर जिसलै अस ईश्वर गी नेईं मनदे, कोई क्षेत्र मेरे या तुंʼदे या जेह्ड़ा टीवी दिक्खे करदा ऐ दे जीवन दा, जिसदी असां अवज्ञा कीती ऐ, जिसदी असांगी जानकारी ऐ कि असां शिकायत करी के अवज्ञा कीती ऐ, जेह्ड़ा अस हमेशा करदे आं, कोई बी क्षेत्र जित्थै असांगी अवज्ञा दी जानकारी ऐ, जिसदे लेई अस शिकायत करे करदे आं, जिʼयां कि अस हमेशा करदे आं, उसदे लेई बी ब्हान्ना बनाई लैंदे हन। ते एहो जेहा होंग, अस कुसै होर गी बी गलाई सकदे हन, "मिगी विश्वास नेईं कि तुस एहो जेहा करी सकदे ओ", पर असां दे लेई हमेशा कारण ऐ, किʼयां कि, खैर, जानदी आं मिगी केह् करना चाहिदा ऐ। जानदी आं नेईं करना चाहिदा, पर मिगी दस्सना पेआ कि ओह् सारे कारण की हन मेरे लेई ठीक, कि ना मन्ना ईश्वर गी। ते एह्दे बी प्रभाव हन। अस मृतक उप्पर नेईं रैंह्दे, पर असां दे हालात च मौत ऐ, ते असां दी आत्मा दी बी मृत्यु होंदी ऐ, ते अस होई जंदे हन निराश, उत्साहहीन, दुखी, चिड़चिड़े, ना खुश, ना आनंद, ना शांति, किश बी संतोख लेई निं पाना चांह्दे। ओह् बड़बड़ाने, शिकायत करने आह्ले लोकी कदें बी संतुष्ट निं रैंह्दे, कन्नै ना ही कीते जाई सकदे हन, भले ही उʼनें गी किश बी देई देओ। फिलिप्पियों 4, आयत 6 च बाइबल गलांदी ऐ, "तुस कुसै बी गल्ल दी चिंता ना करो, पर तुस निवेदन, प्रार्थना ते विनती दी जरिए प्रभु दे सम्मुख पेश कीते जांग।" खैर, शैतान तुंʼदे की विनाश दे लेई कृत संकल्प ऐ, पर तुस उसदे कम्में च रुकावट पाई सकदे हो, जित्त पाई सकदे हो, अपने जीवन की अनुशासित करी के, व्यक्तिगत ते उत्तम वक्त ईश्वर दे कन्नै बिताई के। ते दूई समझदारी दी चीज ऐ, दुए दे प्रति चंगा सलूक। जित्थै बी तुस जाओ, हैरानी एह् ऐ कि एह् किस तरह दुश्मन गी हतोत्साहित करी दिंदा ऐ। जिसलै तुस ईश्वर उप्पर विश्वास आंदे ओ, तुस उसदी गल्ल मनदे ओ ते निर्णय लैंदे ओ लोकां दे आशीष पाने दा, दया दा मुताज, करुणायिक होए। अस सारे मती शक्ति बनना चांह्दे हन ताकि अस मसूस करी सके कि असांगी अपनी भावनावां ते गल्लां पर पूरा काबू ऐ। जिल्लै बी मदद दी लोड़ होंदी ऐ ते अस पाने दे लेई निवेश दी लोड़ होंदी ऐ। जिल्लै तुस इन्ना सिक्खेआवां की खरीददे ओ, ओह् असां दी मदद दी नेईं बल्कि तुंʼदे कन्नै कन्नै तुंʼदे मित्तरां दी बी मदद होंदी ऐ। उन्ना की उधार देई के ते सूचना गी नोट करी लो जेह्ड़ी अस तुसां गी देआ दे हन। असां कन्नै फटाफट संपर्क करो ते जीवन दे रस्ते उप्पर होर शक्तिशाली बनो। तुआकी शायद पता भी नहीं कि तुस जायस मायर मिनिस्ट्रीज वास्ते किन्ने खास हो। तुआडी कदर करदे हां, सौगी अपने दोस्तां कन्नै भागीदारां दा शुक्रिया भी करदे हां, जिन्ना करके दुनिया च सब करना मुमकिन होई सकेआ। अस मिली के भुक्खेआं जो खवांदे, गरीबां जो कपड़े दिंदे, कन्नै देशां जो भली खबरां देआ दे। कृपा करिके अज्ज ही jmmindia.org पर साकी संपर्क करा। प्रार्थना ते निवेदन वास्ते, जायस दी सभावां दा टाइम टेबल देखने आस्ते, कन्नै भागीदार बनने आस्ते, जो अस सारी दुनिया च मसीह दा प्यार बंडदे हां। हुणे दिक्खे प्रोग्राम दे प्रायोजक हन जॉयस मायर मिनिस्ट्री दे मित्र ते भागीदार।